ไปก่อนเลยจ้า เองธิดาลาว โอ้ สวยๆ บรรยากาศ เกิดอีหยังขึ้นกับแม่เตือน มื้อวานนี้ก็ยังว่าเห็นไปกับน้องธิดาลาวอยู่ ตกมามื้อนี้หอบกันแล่นเข้าโรงพยาบาลอยู่ที่ฝั่งไทย เป็นอีหยังกันแท้ สบายดี เอฟซี แฟนคลับ น้องธิดาลาวหมดสู่ผู้สู่คน เอฟซี เจ บ่าวลาวทั้งสองฟากฝั่งแม่น้ำของ มาพบมาพ้อกันคลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวที่บ่ค่อยดี เป็นเรื่องราวที่เอฟซี แฟนคลับบ่อยากให้เกิดขึ้นท่านผู้ชม คันถ้าเอ่ยถึงพ่อผู้แม่เพิ่ง เอ่ยถึงน้องธิดาลาว เวลากลับบ้านกลับซองยามใด ก็จะต้อง ได้ไปแวะโรงงานน้ำก้อนคนคนหนึ่ง นั่นก็คือแม่เตือน พ่อโก้เนาะ ซึ่งเป็นพ่อแม่ของน้องไอซ์ ความจริงแล้วพ่อของน้องไอซ์ก็เป็นคนอยู่ศรีสะเกษ แต่ว่าน้องไอซ์ก็ไปเฮียนอยู่ที่อุบล แต่ว่าพ่อกับแม่สัมผัสว่าไปประจำการอยู่ที่พุ้นเซโน สะหวันนะเขต ท่านผู้ชม เวลาที่ทั้งครอบครัวศรีวิไลได้ย่างกายเข้าไปที่สะหวันนะเขต ก็จะต้องได้ไปอยู่ไปเพิ่งบุญบารมีอยู่ทางโรงงานน้ำก้อนวาลีทิพย์ พ่อแม่ของน้องไอซ์นั่นเองเนาะ และเมื่อวานนี้ ที่เป็นมื้อที่สำคัญที่สุดของน้องธิดาลาว ได้กลับบ้านกลับเฮือน ได้ไปส่งมอบความสุขให้กับตากับยาย กับพ่อกับแม่ ให้กับคนในหมู่บ้านโพนยานาง แม่เตือนก็เป็นกำลังหลักที่ให้พ่อโก้ไปรับอยู่ที่ด่านเลย ทุกคนรับอยู่ที่ด่าน เอามาโรงงานน้ำก้อน หลังจากนั้นก็มุ่งหน้าเข้าสู่โพนยานางไปนำกัน สี่ห้าคนเขาเจ้าไปนำกัน ไปมอบความสุข ไปผูกคอต่อแขน ไปรับสิ่งดีๆ แล้วก็จึงย้อนกลับคืนมา ท่านผู้ชมเอ้ย ก็บ่คิดบ่ฝันว่าอยู่บ่อยู่จะได้หอบกันเข้าโรงหมอ ทีแรกก็คิดว่าสิพากันกินข้าวอยู่ฝั่งลาวเนาะ แต่ก็บ่ได้กิน พากันข้ามมากินหมูกระทงหมูกระทะบอก ซึ่งเป็นของโปรดของบ้านศรีวิไล และก็ของลูกสาวธิดาลาว บ่ว่าจะไปใสมาใส ถ้าได้กินหมูกระทะแล้วแม่น โอ้ เพิ่นเพิ่งพอใจแฮง เพิ่นก็กินแน่บ่เนี่ย กินเรียบร้อยแล้วก็บ่เห็นคลิปเห็นข่าวของแม่เตือน ก็บ่เห็น ของพ่อผู้แม่เพิ่ง ก็เห็นเงียบไปหลังจากที่ไปกินข้าวกินน้ำแล้วก็ได้เงียบไป แต่บัดเห็นมื้อเช้านี่สัมผัสว่าเห็นโพกันอยู่ที่โรงพยาบาล ทีแรกข้อยก็คิดว่าแม่เพิ่งเจ็บเป็นเห็นอุ่นอีหยังบ่น้อวะ เอาแล้วบัดไปเบิ่งไปเบิ่งมาแล้ว แม่เพิ่งก็ไปลูบหลังอยู่ เอาเบิ่งไปเบิ่งมาแม่เตือนตัวแม่ของน้องไอซ์ เจ็บท้องแฮง อาหารเป็นพิษ กินหมูกระทะมื้อวานนี้ ทุกคนเอ้ย โอ้ หนักหน่วงไดเฮ้ย หนักหน่วง ไปกินหมูกระทะซื่อๆ บางคนก็บ่เป็นหยัง บางคนก็เป็นได้ทุกคน หมูกระทะนี่เขาใส่ไม้ทูเนาะ คีบเนื้อดิบชิ้นดิบแล้วก็ไป ปิ้งใส่ปิ้งใส่ มันอาจจะมีแม่พยาธิ มันติดอยู่กับอันน่ะไม้ทูเฮาหั่น ตะเกียบเฮาหั่น คีบมาใส่ปากเนาะ เฮาคีบชิ้นดิบเด้ เนื้อดิบ มันอาจจะเป็นตัวนั้นบ่ อิงตามข่าวหลายข่าวก็เคยเห็นอยู่เด้ ป๊าดโท ได้หอบกันเข้าโรงพยาบาลด่วน ถอกท้อง ฮากแตกฮากแตน ทางบ้านเฮาเอิ้นว่าท้องขี้ฮาก เออ ทั้งถ่ายหนักทั้งฮากพร้อมกัน ทั้งเทิงทั้งลุ่มนี่ปล่อยพร้อมกันจวดจวดหมดแหละ เอิ้นว่าท้องขี้ฮาก ท่านผู้ชม รายละเอียดให้ไปเบิ่งคลิปนี้ ธิดาลาวกะ จากแรกเริ่มสิไปเบิ่งแม่เตือน แล่นหนีแม่เตือนซั่นตัว เห็นแม่เตือนถอน ธิดาลาวสิถอนนำกัน พ่อผู้แม่เพิ่งจนได้ถาม เอาคันว่าพ่อกับแม่น่ะเป็นได้ซั่นน่ะ พ่อกับแม่เจ็บป่วยได้ก็สิลูบหลังให้พ่อกับแม่ สิดูแลบ่ ดูแลหั่นแหละ ก็สิลูบหลังให้อยู่หั่นละ ทั้งลูบไปทั้งฮากไปนำมาแล้ว ว่าสิหัวกันแตกวึ่นวึ่นอยู่ที่โรงพยาบาล โอ้ย ท่านผู้ชม เอฟซี แฟนคลับ แต่ว่าก็ยังดี ตอนนี้ฮอดโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว ถึงมือหมอแล้ว น่าจะอยู่โรงพยาบาลมุกดาหารละมั้ง ท่านผู้ชม ตรงกันข้ามกันกับสะหวันนะเขต คงจะบ่ได้ไปไกลกว่านั้น เพราะเมื่อวานนี้มากินข้าวแล้วก็นอนอยู่หั่น เขาเจ้ามาตอนมืดๆ ค่ำๆ เด้ ไปชมคลิปนี้แล้วมาพ้อกันในช่วงต่อไป ไปก่อนเลยจ้า เองธิดาลาว โอ้ สวยๆ บรรยากาศ คะ มาเยี่ยมคนป่วยหรือมาทำ ไม อันนี้มาเยี่ยมแม่เตือนค่ะ แม่เตือนเมื่อวานนี้กินหมูกระทะ เป็นยังไงบ้างเนี่ย มีแฮงกันบ่ ดีกันบ่ ปวดท้อง ปวดท้องแฮง เป็นยังไงเนี่ย อาหารเป็นพิษ เขาบอกว่าไง เพิ่นว่าลำไส้ตัน ลำไส้ตัน แต่ว่าผลมันทันได้ออก อ๋อ อาทิตย์ ลูกก็สิตันนำแล้วได้บ่ เห็นแม่เตือนฮาก ลูกสาวสักโด่งๆ สิไปฮากแข่งเนี่ย ฮากหนึ่งแถมสอง แม่ก็จะฮากด้วย แม่เตือนฮากยาก ต้องแม่เตือนมันมีแต่ละคน ธิดาลาว เมื่อกี้ได้ลูบหลังให้แม่เตือนไหม ย่าน ฮะ ไม่ค่ะ เพราะอะไร หนูกำลังจะเอามือไปลูบแล้ว หนูเห็นแม่เตือนเอือก หนูก็เลยอดใจไม่ไหว หนูก็เลยลุกออก วิ่งเลย หนูก็เลยวิ่ง หนูก็ไปชมบรรยากาศ เดี๋ยวมันจะอ้วกด้วย เดี๋ยวข้าวที่มันกินมามันสิเบิด คันพ่อแม่เป็นสิจั่งใดนี่ กะตบหลังให้ล่ะ ลูกโตต่างฮากนำหมดละ เห็นบ่ เอฟซี แฟนคลับ โรคภัยไข้เจ็บ คาดมันสิเจ็บเนาะ บางคนก็แข็งแฮงดีอยู่ แม่เตือนก็ได้ อยู่ทางลาวก็ห้วย ก็กินหั่นกินนี่ กินตำบักฮอก กินตำบักฮุ่ง กินคือคนลาวเขากินกัน แล้วก็บ่เป็นหยังได้ บ่เป็นหยัง เออ ไปโพนยานาง เขาแกงนกแกงหน่อ เขาเฮ็ดหยังกินก็กินตาม อาหารพื้นบ้านลาวไทยเฮากินนั่นแหละ แต่บ่เจ็บบ่ป่วย บาดสิเป็นมาเป็นที่กินอาหารอยู่ห้านหรูห้านลาบ่เด้ เออ ได้ยินว่าเข้าใส่ก็ตีนกตีน้อย เข้าใส่กินหมูกระทงกินหมูกระทะ บ้านเฮาก็เอิ้นว่ากินอีหยังก็ซี้นดงซี้นดาด กินซี้นจอกซี้นจุ่มไป เออ เคราะห์คนเฮามันสิเป็น บ่ว่าจะกิน สิเข้าห้านอาหารหรูหรา ฮอดยามเจ็บยามปวดยามเป็น มันก็เป็นเด้ท่านผู้ชม เออ บ่แม่นว่าสิกินแต่ตำบักหุ่ง กินแต่ปลาแดกแล้วมันสิเจ็บสิเป็น บ่ บางทีคนกินตำบักหุ่ง กินอันน่ะ ปลาดงปลาแดก กินของดอกของดอง อาหารพื้นบ้านเฮานี่ บ่เจ็บบ่เป็น คนที่กินอยู่ห้านอาหารหรูหราเป็นหลายคนก็เห็นมาแล้วเด้ ท่านผู้ชม เอฟซี แฟนคลับเนาะ เออ ก็หวังว่าแม่เตือนจะหายดีไวๆ ก็แล้วกันเนาะ จะหายดีไวๆ เพราะว่าคันหายดีบ่ไวนี่ก็บ่ได้เด้ มื้ออื่นนี่น้องธิดาลาวแนวใดก็ต้องได้เดินทางต่ออยู่เด้ ไปที่ไส อุดรเนาะ เออ ปิดฤดูกาลของวงเสียงวิหคเด้ ต้องได้เดินทางเด้ ทั้งมื้ออื่นนี่วันที่ 6 แล้วก็วันที่ 7 ต่อกันเลย เผลอๆ มื้อนี้น้องธิดาลาวจะต้องได้เดินทางแล้วเด้ คันบ่ได้เดินทางก็แสดงว่ามันสิบ่ทันปิดฤดูกาลครั้งแรกครั้งยิ่งใหญ่ของวงเสียงวิหค ท่านผู้ชมก็ขอให้แม่เตือนหายดีไวๆ ก็แล้วกันเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นห่วงเป็นใยจากคนลาวอยู่ทางเวียงจันทน์ เอ้า ท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ ไผอยากส่งกำลังแฮงใจไปให้แม่เตือนก็แชร์ไปหลายๆ คอมเมนต์มาหลายๆ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สบายดี